Человек светлой жизненной силы и редкой душевной щедрости. 1 декабря великому мастеру сцены Владимиру Кондратьеву исполнилось бы 70 лет. В народе говорят, что люди, родившиеся 1 числа, очень творческие и изобретательные. Таковым по праву являлся талантливый режиссёр-постановщик Бурятского театра драмы Владимир Кондратьев. На работе он был очень требовательным. Не было такого ни единого момента, чтобы он опоздал на репетицию. Он всегда приходил готовым, всегда требовательным, требовал от актёра максимальной отдачи. То есть шаляй-валяй на сцене при нём никогда нельзя было репетировать, обязательно с полной отдачей. Уроженец улуса Хатархадай Баяндаевского района, Владимир Ильич, по воспоминаниям многих людей, которые знали его, любил повторять: «Режиссёром нельзя быть, не имея в глубине своей души святых устоев, незыблемых духовных ценностей, воспитанных с малых лет родителями, любимыми и любящими тебя людьми, а может быть, и впитанных с молоком матери, переданных с генами отца и многих поколений предков». Он был четвёртым ребёнком в семье истинных тружеников Ильи и Екатерины Кондратьевых. Батюр или Маасан — это детские имена режиссёра. Вспоминал, что учили его трём вещам: трудиться, чужого не брать и учиться. По этим заповедям, наставлениям Владимир Кондратьев и прожил свою яркую и неповторимую жизнь. В 1969 году он окончил Ленинградский государственный институт театра, музыки и кинематографии, а в конце 70-х годов — режиссёрский факультет ГИТИСа. В Ленинграде его сокурсником был Михаил Елбонов. Владимир Ильич тухай хэлэхэ болоо һаа, үнэхөөрөөшье гоёолтогүйгөөр ехэ бэрхэ хүн байгаа л даа. Илангаяа энэ режиссёрой талаар. Хамта дүрбэн жэл соо һуража байхадаа, дэн тиимэ ехэшье томо рольнуудые хээгүй. Гэбэшье режиссёр, тэрэ һуража байхаһаа эхилээд лэ өөрын тиимэ бэрхэ режиссурын талаар, саашаа юумые, образ гээшые бодомжолдог. Тиигээд би ходо хэлэдэг байгаа юм, үнэхөөрөөшье худалаар хэлэнэгүйб, саашаа һураа, режиссёр болохош гэжэ. Олон дахин хэлэһэнэй һүүлдэ үнэхөөрөөшье, һүүлдэнь Москва ошожо, режиссёр боложо ерэһэн байна. Тиигээд лэ Владимир Ильич Кондратьевайнгаа зүжэгүүдтэ олон лэ гол рольнуудые наадаһан байнаб. Харалтуур хааниие наадаһан байнаб. Тайшаагай ташуур наадаһан байна. Тоолохо болоо һаа, олон л даа. Тиигээд эгээл һүүлшын ажал гэхэдэ «Женщина, не знавшая слёз» гээд ехэл хүндэ образ байһан. Тиигээд лэ Ильичээ амиды ябаа сагтаа л һанажал, дурсажал ябахал даа. По признанию многих артистов, Владимир Кондратьев был для них не просто коллегой, не просто режиссёром, а учителем. Где-то немного строгим, но всё же учителем с большой буквы. Һургуули дүүргэжэ ерээд, театрай үүдэ нээжэ ороходоо, би баһа Владимир Ильичые баһа багшамни гэжэ хэлэхэ аргатай байнаб. Һургуули һураха нэгэ, сцен дээрэ гаража наадаха, тэрэмнай совсем ондоо гээшэ ааб даа, юундэб гэхэдэ, уже практика. Тиигээд буряад хэлэн дээрэ. Тиигээд Владимир Ильич ехэ требовательный байһан. Владимир Ильич шэнги артистатай хүдэлхэ режиссёр үсөөн байдаг байна гэжэл би мүнөө өөртөө нээхэ байнаб. Юуб гэхэдэ, Владимир Ильич каждый артистые досоохиин хүдэлгэхын түлөө, досоохиин малтажа гаргахын түлөө амаргүй ехэ ажал хэдэг байгаа. Нэгэ наадажа байтарнай, ямар спектакльда репетици хэжэ байгаабди, амаргүй хашхаржа байна Владимир Ильич. Тиигээд манай ехэ басагамнай Дарима гурбатайхан лэ байгаал даа. Тиигээд тэрэ репетициин үедэ хүүгэднай за кулисы гээд һуудаг байгаа, абяагүй, шэмээгүй һууха. Тиигээл Даримамнай һуужа һуутарынь, Владимир Ильич хашхаржа байна даа, актрисые хараажа байна. Басагамнай һуужа ядаад лэ, гүйжэ гараад лэ: «Нельзя ругаться!» Гэхэдэнь Владимир Ильич хашхаржа байтараа сошоод лэ: «Это не грудло, Даримочка, иди моя, я больше не буду ругаться». Кармандань ходо конфет ябадаг. Конфет гаргаад үгөөд, тэрээнһээ хойшо болоо тэрэ хашхархань бараг шэнги болоон гэжэ һанадаг. Тиигээл тэрэ үедэ гастрольдо ябаабди. Тиигээд манай театрай 60 жэлэй юбилейнэй иимэ томо плакат гараһан байгаа. Бүхы артистнуудай фотографи тэндэ байха. Тиигээд Базарханда Рабдановна гээд наһанайнь нүхэр байһан юм лэ даа. Зохидхон һамган, Рабдановна баһа сугтаа гастрольдо ябаабди, Даримамнай иигээд. Дарима иимэ нэрэ хэлүүлхэ, тиигээд энэ хэн бэ гэхэдэнь, Даримаш гээд, энэ дядя Миша, дядя, тётя гээд хуу хэлэнэ, хуу гээд нэрэ нэрээрээ хэлэжэ байна. Тиигээд энэ хэн бэ гэхэдэнь, Владимир Ильич хараад, хахалтай хараадаг Кондратьев гэхэдэнь, өө, хүтэрөө баярлаа. Владимир Ильич тиимэ байгаа. Ехэ грибы, жэмэс түүхэ дуратай, эдеэ шанахада бэрхэ, гурман, эмштэй зохид хүн байһан лэ даа. Тиигээд лэ ажалай үедэ хатуу, шэрүүн байгаа, нээрээшье шэрүүн байгаа. Мүнөө һанахадамни, тэрэ «Тайшаагай ташуур» гэжэ зүжэгтэ Долгор хатаниие, залуу байгаал би даа, гушааш хүрөөд байгаа би, Долгор хатаниие наадаад лэ. Юун, тэндэшни опытная, там, хатаниие наадаха наада, тиигээд лэ. Юуниинь хүрөө юм бол, хашхарна, тиигээд лэ. Бархирба гүш гэжэ хашхарба даа. Үгы, бархирнал даа гэнэ, бүхы эрэшүүл тэрэ тайшаанар болоо тоһон адли. Бархирнал даа гэнэ. «Не вижу слёз» гэжэ хашхарба. Говорю, тиимэ мүнөө сагтатни тиимэ урданай шэрэ үгы гээшэб даа, тэрэ бархирхадаш хараар урдандаа гээд гоожодог байгаа жаа. У меня уже современный хүн хадаа тушь гоожохогүй, тень гоожохогүй. Эрэшүүлээ хэлэхэдэ, ерэжэ өөрөө хараһан, нээрээ бархирнал гэжэ. Оо, тиигээд лэ Михаил Гомбоевич зөөлэн хүн, тиигээд лэ тэрэ тайшаа ерээд лэ, хамагаяа бажууха, бахалуурдаха, ревность хаяха даа, тиигээд лэ шангаар хүрэхэгүй даа лэ. «Ой, ты не так, Миша, делаешь, вот так надо делать», тиигээд лэ ерээд лэ бажуушаха, бахалуурдашаха, хуу синяк, ужасно юм. Гайтай шанга репетици. Тиигээд наһан ошохо бүри зөөлэн болоо. Зөөлэн болоо. Һүүлдэнь, я говорю: «Владимир Ильич, та услай хатуу тоходо, хараанат, юундэ артистнуудые та магтанагүйбта, хаяа магтаха хэрэгтэй же, артистнууд хүүгэд шэнги гээшэ бэд даа. Нэгэ һайн үгэ хэлээ һаатнай, үшөө һайнаар наадаха юм бибди». Нэгэ гээб, потому что уже олон, 20 гаран жэл хүдэлөөд байхадаа уже дадаад байна ха юмши. Тиигээд нэгэ тиижэ хэлэһэм, тэрэнһээ хойшо артистнуудые магтадаг болоо. Он ещё хэлэхэ: «Магтаа һаамни, таанад тархяа ургахат». Үгы даа, ямар үбшэтэй хүн тархяа ургахагүй лэ даа, магтуулһан хүн үшөө һайнаар наадаха гээд. Һүүлдэнь яһала магтадаг болоо. Нээрээ хүниишье юм, хүүгэдыешье, бүдүүншье хүниие магтахада, нэгэ урматай болоод, үшөө һайнаар хүдэлхэ гэжэ оролдоно ха юмши. Владимир Кондратьев проводил огромную работу по линии творческих связей между нашей республикой и страной Синего неба. Он поставил множество замечательных спектаклей на различных сценах монгольских городов. За претворение на театральной сцене шедевров мировой драматургии он был удостоен Полярной звезды, высшей награды Монголии, а также высокого звания «Лучший режиссёр потомков Чингисхана». Вы, как истинный выразитель духа народа, посвятивший себя его прославлению, небо, солнце и даже боги все внимательно смотрят на вас. И потому судьба ваша под их неусыпным взором. Да процветает ваш жизненный путь на благо наших народов. 1 декабря в 18:30 памяти Владимира Кондратьева посвящается спектакль «Эхэ». Сейчас, когда мы будем преподносить этот спектакль в очередной раз нашей публике, мы, конечно, очень в душе скорбим о том, что его сейчас нет с нами, потому что он молодым, можно сказать, ушёл. И этот спектакль в память ему мы показываем в день его рождения, 1 декабря. В памяти всех, кто знал Владимира Кондратьева, останется его обаятельная улыбка, ведь он всегда улыбался, даже когда было трудно. Сурана Ринчинова, Баир Батуев, Бурят театр.